Dalam hadis, "Alhamdu ala ni'mah amanun li zawaliha." Kalau kita ini sudah bersyukur dapat nikmat, aman. Aman. Nanti nang belum dapat bisa dapat. "La in syakartum la azidannakum." Saya sudah, survei sudah membuktikan. Nah, makanya kita nih, kalau ditanya kabar, "Bagaimana, Pak?" "Sehat, alhamdulillah." Sehat. Padahal lintuhut lamah dah. Ada, Bapak? Artinya mata sehat. Pinandu aja masih di duit biru wan habang tu, pinandu aja. Berarti sehat. Walaupun lintuhut sakit. Syukuri nang sehat, supaya nang sakit ni lakas wagas. Jangan mangaluh nang sakit. Jangan. Kalau kita syukuri nang sihat, nang sakit lakas wagas. Aku merasakan dah. Diundang ke daerah Takulan, masuk dalam lagi. Tak tahu kenapa ngaran daerahnya. Minta acara halal bihalal. Handak menempatkan malam keempat. Mana bisa? Mun nang but kepepanuhan tu siapa handak? Mun sampai ke atas bejubung. Gair jua. Kalu gelumbang kuat begitu. Jaku, mun handak ditunda. Kaina agak seminggu. Jadi kan penumpang agak kurang. Hakun orang tu. Rupanya hari nang ditentukan, jam 3 subuh tu, isuk berangkat, jam 3 tu aku kena sakit parut. Behiraan. Diari, diari. Mun kada tahu diari, mencret. Amun kada tahu mencret, behiraan. Mun kada tahu behiraan, diari. Mun kada tahu diari, bebulik mencret pulang. Itu rahasia penceramah disuruh panjang-panjang. Kenapa aku disuruh panjang-panjang? Modal kada pati ada, jadi ku bulik-bulikakan. Nya ceramah terserah aku pang, handak ngintu haja kok, aku putar-putar kada apa-apa. Suka-suka aku lah yang ceramah aku. Ceramah apa nanti yang nyuruh panjang-panjang. Nah.